Wach'okab' jun k'u tik t'ayex, a tikne'ik tas wan yaj k'en uj, 13 Imox, t'a sti' eb' winh kaxlanh winak 8 de febrero. Ol wik'tej jab'ok tas yichb'anel jun k'u tik. Yujto a t'a jun k'u tik, sb'ab'el k'ual sb'at ko pixan, a t'a pixanil tik, a eb' unin yet' eb' icham anima sb'at spixan eb' t'a yalanh oyek'u. A eb' ichamtak anima chi' oye' k'ual sb'atkan spixan eb'. Axo eb' unin chi' jun, olaj jun ek'ual sb'at, b'ab'laj sb'atkan yik eb', yichanh yik eb' ichamtak anima. Yujto sna' eb' to a spixan eb' kotak unin chi', k'ojank'olal sb'ey yichanh yik eb' ichamtak anima. Tob' t'a sk'ual oyek'u chi' sjax pixan chi'. Stzolilal tz'aj snachaji sb'at pixan chi', to junhej swa' eb' t'a jun pati, smasanil t'a yemk'ualil, ana tob' jun to a noch xib'ej, xchi eb'. A pixan tik sjax t'ay 6 Kej, t'a yol k'en uj tik, axo t'a sti' eb' winh kaxlanh winak 14 de febrero. Te niwan k'inh sna' eb' ayik tz'och jun oyek'u chi'. Slajwi oyek'u chi', yo tz'och ak'ab'il t'ay 10 B'e'en, axo t'a sti' eb' winh kaxlanh winak 20 de febrero.